Nau, tupela lapun ya. Tupela lapun ya. Aha. Tupela go lo restaurant daun na tupela go sit down, tupela baim wanpela meal nau. Tupela sit down nau na man ya katim, lapun ya, man ya katim burger lo namel stret, serim chips. Na i sit down nau, i sit down na meri wok lo kaikai. Meri wok lo kaikai na man ya sit down lo sait nau, sore nau tok, sore, ating tupela no gat coins lo baim kaikai, o like, bai mi go na mi go givim wanpela coins lo tupela lo. Ating tupela i sot na tupela serim. Sot na kain. Em olsem em go. But love ya tupela serim. Em i go, i go tokim meri tok, ba mi baim kaikai bilong yu. Na meri tok, no, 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 no. Em alright. Mitupela sa serim olgeta samting. Em olsem em go bek go sit down ken. Em lukim olsem, meri tasol i wok kaikai na man ya no kaikai. Em olsem go bek ken tok, ba mi baim kaikai, na i toktok long man ya. Meri katim off tasol conversation tok, ai, mi tokim yu pinis olsem, mitupela orait, ba mitupela serim olgeta samting. Em olsem go bek ken go sit down. Em nau em tingting tok, ai, nogut meri sa bosim man ya, olsem na. No. Man ya no laik toktok, olsem meri. Em go nau i go tokim man ya tok, that time nau tok, mi baim kaikai ya. Mi no laik disrespectim yutupela, but mi sori, mi laik baim kaikai. Mi laik askim tasol, why na mi toktok na yu no toktok na yu wok long wetim meri bilong yu bai toktok na yu wok long wetim meri bilong yu kaikai? Na man ya kirap i tokim em tok, mi wetim tit bilong mi. Boi laik granim tang bilong olgeta. Ai, wetim meri kaikai pinis na bai kisim tit na bai kaikai.